Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà nøngshv́r taq lúnlv́m ìshøt ìgv̀n 12 pv̀n wa we kà go vní wál wawál svng yv̀nglv́m waí. Vnvm vchvng rìé, vsvng lvpat taq nø ìshøt ìgv̀n zǿmdv̀nge. Angkàng angcì maqí shvmán dvgǿng we, rø̀mnvng rø̀mchvng rìí tubùm we, svrarì shaqré shaqtvng rìí vjú røtna we zǿmdv̀nge. Yarì mvdv̀mø, gvrayí shvmána we lúnlv́m té vchaknge. Wervt mòngkà svng yà ngì, tiq mòngzø̀l lòng, Pilimon 1 tut 3 ciq, namaq vpè gvray nvng vkangpe Yesu Kristu taqkèní jejú nvng mòngzø̀l lòng namaqí leq lúnnøng. Vnvm vchvng rìé, tiq gǿ nvng tiq gǿ nàhøm daq kvt, Shalom wa nø, tasv̀ng taq le nàtoq nàtip kvt, shèmánaò gǿ mvdv̀m tuqe wa nø, mòngkàí dètúì. Wervt mòngzø̀l lòng leq lú nò wa nø, shvmán dvgǿngké ràe. Móngdàn tiq lòng taq vsvng dvcì tiq dvcì taq, vsvng tiq rvp taq, rvcv́ngcè tiq gǿ taq mòngzø̀l lòng v̀llv́m vchàng. Dø̀ngku taq gø gvray mòngzø̀l lòng màvl nìnø gvzà yvknge. Dènila mènmóng taq cìl mvzàn rvt mòngzø̀llv́m màvl. Wervt móngbashà rì gvzá yvklv́m vhǿ mìe. Yohan 14 tut, 26, 27 cì taq vl dø, Kristu Yesu taqkèní í we mòngzø̀l lòng vdálv́m rvcv́ngcèrì gǿrv̀m taq vchaknge. Vní dvsházā lòng, Yuda 1 tut 2 cì, dvsházā lòng nvng mòngzø̀l lòng nvng shóngnøt nø namaq svng leqshè luqa daqnøng. Vnvm vchvng rìé, vsvng nø shagóng taq íshà rvt gvray mv́rdv̀ng taq shaqcv̀mlv́m v̄le. Wervt gvrayò mvrézā lòng zǿmdv̀nge. Nøngmaq nø tiqkvtkvt vléshàìe. Døng lòng kèní vyvpshàì. Wekvt gvrayò mvrézā lòng zǿmdv̀nge. Rvcv́ngcè lvpat nø gvrayò mvrézā we lún kvt wa, gvray vdòng taq dvbùlv́m, nøttøp wàlv́m vl daqe. Rvcv́ngcè rìò shaqcà mì rvtø̀ taq gvrayò mvrézā lòng zǿmdv̀nge, vchaknge. Gvrayò mvrézā nøt nøngmaqí lú nì kvt wa, tiqdv́ng vsvng kaq gø mvrézālv́m vl daqe. Dènila mònggàn taq mvrézā we bv̀nlì, vsvng kaq dvsházā we bv̀nlì taq gvzá gvzà dvzaqshìe. Noqshì we rvcv́ngcèrì gø, mvnoq mvkv́mshìrì vsvngrì gø, braq hiq daq wa nø, gvyuqnà vdin wa dø í rì poqshì nø gvzá dvzaqshì we v̄le. Wepadø nøngmaq rvcv́ngcèrì gø gvrayí dvsházālv́m lòng lúnlv́m vchaknge. Vshø̀m, shvmán dvgǿng we jejú, Dvcìrú 6 tut 24 ciq, 27 ciq, Yehowaí shèmána nø leqroq daq. Yehowa angmv́r shór lù ngí nàwan nø jejú leqzi daq. Yehowa angmv́r nà svng poshì weí mòngzø̀l lòng leqzi daq wa shvmána ràe. Shvrúngshúrìí ngà bø̀ng taqkèní Israel cèrì svng shvmána bǿò kvt nø ngàí angmaq svng ìshøt ìgv̀n rvlang daq ngòe a lòe. Yalòng mòngkà ciq nø Israel cèrì kaq shvmána yà ngà we mòngkà ciq íe. Vnvm vchvng rìé, vsvng lvpat taq angcì angkàng shvmánkà, angpè angmè shvmánkà zǿmdv̀ng nø vchak kvt nø rvcv́ngcèrì lvpat taq gø gvrayò shvmán dvgǿngkà gvzá vchak nø zǿmdv̀nge. Dvrá dvshat 32 tut 10 ciq, nézø̀ mí nécè svng garò padø ang svng gar yv̀ngà. Gvrayí vyv́ng yaqdø̀ng roqò nø Israel cèrì svng rvgaq mvgung múng taq gar yà ngà roq yà ngà padø dèní nøngmaq svng gø roqlv́m lòng shvmánalv́m lòng vchaknge. Wervt gvrayò shvmán dvgǿng we jejú lúnlv́m lòng gø té vchak shvgaq we tiq mvtú íe. Vbì shànshér dø shvgaq we vjú 1 Tesaloni 5 tut 23 ciq, mòngzø̀l lòng zí daq pè Gvray a ngí namaq svng tv̀ng dv́ng leq dèshèr nø vrá nøngmaq Vkàngpè Yesu Kristu ang vtv́ng daq kvt namaq pvlacè nvng dòngnøt nvng shagóng rì nø pà shvràlv́m ngv̄nlv́m màvl dø kø̀mgøm leq rè hiq daqnøng. Vnvm vchvng rìé, vle bǿì we nøng taq shøn vlé shàì we, dvdvm vlé shàì we, wá vlé shàì we, í dv́ngte Yesu mv́rdv̀ng yv́ng vcháng shàì kvt Vkàngpèí dèshéra daqì wekvt shànshér dø dvdut we lún daqì we íe. Shànshér dø shègaqì we vjú nø dèni nøt língshàì nø vléì we í dv́ngte svng vcháng shàì kvt nøngmaqí shànshér dø shvgaq we lúnlv́m vl daqe. Wervt vnvm vchvng rìé, nøngmaq dvgǿ dvcøpshì rà we nøngmaqí lúnlv́m í we ìshøt ìgv̀n rì nø mòngzø̀l lòng, dvsházā lòng, shvmán dvgǿng lòng, shànshér dø shvgaq we yadv́ng pv̀n íe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l leq lúnnøng, pà mvrà.